La unua fojo kiam Tomio svenis, lia koŝmaro estis familiara. Vilbur ridis kun febria manio, marŝis rapide kaj parolis sensencajn kruelajn vortojn, sen ajn hezito aŭ nuanco. Malnovaj vortoj sonis en liaj oreloj: Estu ni la malbonuloj. Jen ĝi ŝanĝis. La koŝmaroj neniam ŝanĝis antaŭfoje. Vilbur haltis paŝi ĉe tia malhela nuligo. Lia kolera monologo iĝis konfuzo momente. Tomio? Do li vekiĝis, kun blanka masko kaj pentrita rideto minacante super lin. Multe pli terura ol koŝmaro. Fek! Tomio tusas. Aj, mia Dio! Lia tuta korpo doloras. Li rigardas al siaj manoj kaj vidas brilaj brulvundoj ĉirkaŭ sia haŭto, kuracigitaj sufiĉe por ne estus infektitaj, sed ne pli ol tia. Lia kolo doloras kiam li movas sian kapon. Tomio, ĉu vi povas aŭskulti min? Drim sonas malsame, preskaŭ frivole. Ĉu vi revenas al mi? Mi neniam elvenis, eĉ kion vi signifas? Tomio murmuras, dum li pene provas supreniĝi sin mem. Kapo ŝpinas. Vere, vere. Drim etendigas siajn brakojn kaj ekprenas la pojnon de Tomio. Kaj la knabo pensas, ke li helpas supreniĝi. Li konfuziĝas kiam anstataŭ Drim tenas firme lian pojnon. Mano premas sufiĉe forte, ke Tomio povas senti sian propran pulsadon. Antaŭ li demandos la kialon, Drim ellasas. Sekve ne ofertas helpon al li. Kio okazis? Tomio povas almenaŭ sidiĝi, okuloj fermitaj pro ondoj de naŭzo kaj vertiĝo. Vi staris tro proksime al la eksplodo. Ne faru tion denove. Drim diras malrapide, atente. Vi nur sveniĝis. Bonege. Tomio spiras, mano etinigas sian pulsan kapon. Vizaĝo esprimas doloron, kiam lia kolo tremas. Kompreneble, certe mi faris tion, aĉulo. Jes, Drim konsentas. Tomio ne povas vidi la okulojn de Drim, sed la iometa klino de lia kapo faras Tomio senti, ke Drim analizas lin. Kiel vi sentis? La voĉo de Drim estas trankvila, sed iel stranga, kiel li retenas neordinaran emocion. Tomio preĝas, ke tio ne estas kolero. Li jam sentas kiel sia tuta korpo estas vundo, ke li vundigis sian kolon kiam li falis, kaj la brulvundoj ankoraŭ doloras, kiel ili estas konsciaj kaj koleraj al lia movado. Li devas pensi la plej maldoloran respondon. Mi fartas bone, Drim. Pardonu min pro staris pli proksime. Tio estis stulta. Ne. Pro la maniero kiel Drim rebatas, Tomio scias, ke li malsukcesis iun teston. Mi petis kiel vi sentis, kiam vi estis svenita. Tomio, per subite timego, serĉas la respondon kiun Drim bezonas. Mi pensas, ke mi havis koŝmaron. La brovoj de Tomio ĉifiĝas, dum li provas memori. Koŝmaro? Drim ekigas pli malbone kaŝi sian emocion. Ĉu vi vidis la... Kion li diras al vi? Ne, ĝi estis malnova koŝmaro. Mi sonĝis tion antaŭe. Tomio estas pli laca pro demandi iun ajn. La pli sekura afero kiun li povas fari estas respondi al Drim por eviti pli doloron. Malnova? La entuziasmo de Drim ŝanĝis al io pli suspekta. Vi signifas, ke vi spertis ion kiel tiu antaŭe? Ho, ĉu vi demandas pri koŝmaroj? Ja, mi ja havis koŝmaron antaŭe. Tomio ŝercas. Ne moku min, Tomio, Dream diras malvarme. Vi nur estas viva, ĉar mi donis al vi eliksiron de sano post la eksplodo. Pardonu min, Tomio murmuras. Kio estas la koŝmaro pri? Dream vizaĝas al la marbordo, brakoj ĉirkaŭ lia brusto. Plena protekta nederito brulas en la suno, do Tomio bezonas rigardi lin kun duonfermitaj okuloj. Kio vi zorgas? Dream turnas al li kaj iras pli proksime. Tomio eksaltas. Dream ne batas lin. Li kaŭriĝas antaŭe lin. Iliaj vizaĝoj liniigas. Tomio sentas teruron en sia ventro. Ĉar ni estas amikoj. Vi... La buŝo de Tomio sentas ĝin seka. Li jam doloras. Fiku ĝin. Tio valoras ion ajn. Vi ne estas mia amiko, Dream. Dream ne parolas dum tempo. Lia vizaĝo ne videbla malantaŭ tiu stulta masko, kaj Tomio atendas la plej malbonan. Dream ridas, kaj Tomio ne trankviliĝas. Ni vere estas amikoj, Tomio. Mi estas la nura ulo, kiu ankoraŭ vizitas vin. Mi ne farus tion, se ni ne amikus. Jes, vi vizitas min, Tomio konsentas malvole. Akra melankolio kreskas pro la pensado de hejmo. Ĉu tio estis hejmo? Kiel estis via koŝmaro, Tomio? Dream demandis, kaj Tomio scias, ke tio ne estas peto. Mi rigardis, mi vidis Wilbur. Dream vizaĝas lin denove pro lia respondo, kaj Tomio tuj scias, ke li sukcesas. Li ne komprenas kial, sed se Dream pensas, ke li estas bona, tio estas sufiĉe laŭ li. Ĉu li parolis kun vi? Paroli kun mi? Tio konfuziĝas Tomio. Ne certe, mi ne certas. Ĝi estas mallonga sonĝo, kaj ĝi iĝas malprecize post iom da tempo, ĉu ne? Mi pensas, ke tio estis memoro de Pogtopia. Tomio grimacas por provi rememori. Menso doloras kune kun sia korpo. Mi kutime havis koŝmarojn tiel. Wilbur... Tomio ne volas diri al li. Estu ni la malbonuloj. Tio ne apartenas Dream. Tio apartenas li kaj Wilbur, kaj nur ili du. Ajn kruelaj kaj sangaj vortoj. Li rediris frazojn, kiuj li kutime diris al mi en Pogtopia. Ĉu ĝi estas rememoro? Aŭ ĉu ĝi sentas kiel li ripetis la frazojn, Tomio? Dream pelas, iras proksime, lia pacienco forpasas, malbona signo. Mi ne certas, Tomio balbutas. Dream supren li ne faciligas memori. Li sonis same, kiel kutime, freneza, ĉu ne? Sed ni ne estis ĉe Pogtopia, ni estis ĉe nuligo. Sed li aspektis kiel li ĉe la 16a. Dream kapjesas trankvile, kontenta nuntempe. Mi bedaŭras pri la koŝmaroj, Tomio. Ili ne estas bone. Li fuŝas la hajro de Tomio, kaj la knabo ne povas decidi, se li volas akcepti dolĉan geston aŭ forkuri. La teneraĵo forpasas antaŭ li povas certi. Tomio volas demandi, kial Dream zorgas pri liaj sonĝoj, sed li ne volas pezi. Bone, Dream. Vi ne devas bedaŭri, kvazaŭ vi kaŭzis ilin aŭ io. Sonĝoj estas nur sonĝoj, Dream. Tomio ridas raŭke, dum li sentas stultan mildigon. Mildigo, ne fiero aŭ entuziasmo, kiel se la laŭdo de Dream estas bona, tio nur estas bezonata, dum Dream ridetas ankaŭ. Ĉiuokaze, la eksplodo solvis la problemon en graso. Do, kion vi volas fari ĉi-tago? Dream ŝanĝas tuj. Liaj atentaj malvarmaj demandoj ŝanĝas al amikeco. Tomio scias pli ĝuste ol trankviliĝi.